Naalakkersuisoq Martha Abelsen Danmarkip isumaginninnermut ministerertaavanik ataatsimeeqateqarpoq. Inunnillu isumaginninnermi ajornartorsiutit pillugit Danmarkip ikiuunnissaanut suut kissaataanersut apuunneqarput. Vi vil gerne være med til at sikre... Kalaallit meerartaasa atugarissaarnerulernissaat anguniarlugu taamatullu kalaallit meerartaannut atugassarititaasut pitsanngorsarnissaat anguniarlugu peqataarusuppugut. Suliniut Igasa aamma qaannamik unammersuartoqarnissaa pillugit ilaatigut aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen danskit ministeriinik marlunngormat ataatsimeeqateqarnermini Danmarkimit ikiorneqarnissamut immikkoortunik arfinilinnik kissaateqarpoq. Tassani Danmarkimi isumaginninnermut ministerinutaaq Astrid Krag inatsiseqarnermullu ministerinutaaq Nick Hækkerup ataatsimeeqatigai. Atagulu kissaatigisaasa ilaat takulaariartigit. Inunnik sullissisinnaasut Danmarkimiit nunatsinnut suliartornissaat kissaatigineqarpoq. Taakkua kommunip sullissineranni ikiuutissapput pikkorissaassallutillu. Nunatta Danmarkimi sullissivinnut assigiinngitsunut suleqateqarnerata pitsanngorsarnissaa anguniarneqarpoq. Taamaaliornikkut nunatsinniit sullissisut pikkorissartuarsinnaassapput. Minnerunngitsumillu meeqqat kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimappata, pinngitsaaliisoqarsimappat, nakuusarfigineqarsimappataluunniit sukkanerusumik sullinneqartarnissaat suliniutissanut ilannguteqquneqarpoq. Kiisalu kinguaassiuutitigut atornerluisimasut aamma aallunneqarnerunissaat kissaatinut ilaavoq. Taamaattumik atornerluisimasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnerminni katsorsarneqartarnissaannut ikiorsiissuteqartoqarnissaa Naalakkersuisut aamma kissaatigaat. Naalakkersuisup Martha Abelsenip Danmarkimit ikiorneqarnissamut kissaatai Danmarkip isumaginninnermut ministerianit Astrid Kragimit tigulluarneqarput. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu sullinneqarnerisa pitsanngorsarneqarnissaannik kissaateqarluni naalakkersuisoq Martha Abelsen Danmarkimut marlunngormat ikioqquvoq. Jeg synes, vi har lige haft et rigtig, rigtig godt samarbejde. Danskit ministeriillu assut suleqatigilluarlutalu ataatsimeeqatigilluarpugut, eqqartugassagullu eqqartorpagut. Tre områder. Danskit isumaginninnermut ministerertaavata Astrid Kragip naalakkersuisunit kissaatigineqartut misissorniarpai. Mit allerførste møde som social- og indenrigsminister. Jeg er glad for, at det kunne være... Isumaginninnermut ministeritut atuutilerninni siullermeerlunga ataatsimiinninni Kalaallit Nunaanniit suleqatima Martha Abelsenip naapinnera nuannaarutigaara. Naalakkersuisumillu kissaatigineqartut maanna misissussavagut. Hvad vi kan gøre, og hvordan vi kan gøre det. Isumaginninnermut ministerinngorlaap 36-nik ukiullip kalaallit meerartaasa atugarissaarnerunissaannut suleqataarusulluni oqaatigaa. Vi vil gerne være med til at sikre... Kalaallit meerartaasa atugarissaarnerulernissaat anguniarlugu, taamatullu kalaallit meerartaannut atugassarititaasut pitsanngorsarnissaat anguniarlugu peqataarusuppugut. Tamannalu piviusunngortinniarlugu suliniutissatsinnik ujartuilluta aallartippugut. Danskit isumaginninnermut ministereqarfiata Kalaallit Nunaannik qanoq suleqateqarsimanera apeqqutaatinnagu Astrid Krag kalaallit meerartaat atugarliortut ikiornissaannut akisussaaqataalluni misigaluni oqarpoq. Jeg vil da sige, at jeg oplever jo et fælles forståelse af, at her... Kalaallit meerartaasa ilaasa ajornartorsiuteqangaatsiartut ikiornissaannut ataatsimut akisussaaffeqarpugut. Naak susassaqarfigisara ukiorpassuarni nammineerussaagaluartoq ikiuuffiginissaa akisussaaffigalugu misigisimavunga. Nunatta isumaginninneq tamaat 1980-imili akisussaaffigilerpaa. Ilisimasalinnillu Danmarkimeersunit ikiuuttoqarnissaa pingaartoq Martha Abelsen oqarpoq. Og det er meget på det faglige niveau, hvor man på... Tarnip pissusaani ilisimasalittagut, isumaginninnermut siunnersortertagut, allatullu sulisortagut ikittunnguusut sulinerminni Danmarkimit arlaatigut tapertalerneqarnissaat kissaatigaarput. Naalakkersuisut Danmarkimit ikioqqunerat danskit ministeriisa tigulluarpaat, maannamulli aalajangersimasumik suli isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Isumaqatiginninniarnerillu aallartippata aningaasartuutigineqartussat eqqartorneqarumaartut Martha Abelsen Astrid Kragilu erseqqissaapput. Ilanngutassiaq DR suleqatigalugu suliaavoq. Nunatsinni tarnip pissusaanik ilisimasallit qassiunersut qassillu pisariaqartinneqarnersut ilisimaneqanngilaq. Naalakkersuisoq Ane Lone Bagger paragraf 37 atorlugu apeqqummut taama akivoq. Paasisimasalli amigaateqaraluartut tarnip pissusaanik ilisimasalinnik amerlanernik nunarput pisariaqartitsivoq. Tassami Dansk Psykologforeningip kisitsisaat naapertorlugit ukiumut 5300 8000-illu missaanniittut nunatsinni tarnip pissusaanik ilisimasalimmiit ikiorneqartarput. Kommune Qeqertalimmi nunap immikkoortuani Naternami umimmattassiissutit 120-upput. Naak Namminersorlutik Oqartussat piniarneq ukiuni marlunni matuneqassasoq januaarimi nalunaarutigigaluaraat. Umimmaat Pinngortitaleriffimmiit kisinneqarnissaat pissutaalluni piniaqqussisoqanngikkaluarpoq. Umimmannilli kisitsisoqarsimanngitsoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Amalie Jessen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Piffissamilu matumani kisinneqarnissaat aamma pilersaarutaanngilaq, taamaattumik sumiiffik matoqqanngilaq, piniartoqarnissaalu ammarneqarpoq, taanna nassuiaavoq. Qaannamik Qaqortumi ataasinngorpamiit arfininngornerup tullia ilanngullugu ukioq manna unammersuartoqassaaq. Piareersagassat kingulliit qamani Qajaq Qaqortup illuutaani ulapputigineqaleruttorput. Qaannamik ukioq manna unammersuaqataasussat 140 missaannik amerlassuseqarput. Uummannarmiut, Aasiammiut, Iluliarmiut, Sisimiormiut Qaqortormiullu peqataasussaallutik. Aaqqissuisut Qajaq Qaqortumi siulersuisut aaqqissuinissaminnut piareerluinnarnerarput. Pissanganarpoq paqquffiit marluusussaagamik. Tassa sisamaniit 12-inut ukiullit uani Qajaq ataatunginnguani. Taava inersimasut 13-init qummut 2014 paqquffiit tassaniiginnassammata. Taannartaa assut pissanganarpoq. Neriuppunga tigulluarneqassasoq, neriuppunga ajunngitsumik naammassineqassasoq. Qaannamik unammersuarnermi ikiuukkusuttoqaruni Qajaq Qaqortup siulersuisuinut nalunaarnissamut suli periarfissaqartoq aaqqissuisut ilanngullugu oqaatigaat. Maanna aasaanerani atuanngiffeqarnermi meeqqat ilaasa peqqinnartunik nerisassiorsinnaaneq ilinniarpaat. Suliniut Igasa alakkarterparput. Meeqqat uku peqqinnartunik ullaakkorsiutinik, ulloqeqqasiutinik, tamulugassanillu peqqinnartunik kiisalu nerisaqarnermut innersuussutit qulit ilikkarnissaannut suliaqarput. Suliortut uku Spinat og laks. Kapisilik spinatilerlugu tærteliaq. Suliniut Igasa Paarisamiit ineriartortinneqarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi Tasiilamilu ingerlanneqarpoq. Meeqqat qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiulinnit una sapaatip akunnera peqataaffigineqarluni. Sunamita ilikkarpaat? Igallama. Iffiaq qaqortoq mannilerlugu, tomaatilerlugu, immussualerlugu. Vi har for eksempel tilberedt Ertanik pomfritiliorpugut, iluatsilluaqaagut, assunngooq mamarput. De siger, de er virkelig gode. Tamakkuinnaanngillalli peqataasut ilikkagaat. Peqqinnarnerusunik nerisassalluta. Aammattaaq akuutissanik atorluaasinnaaneq ilikkakkanut ilaavoq. Jeg har lært, hvordan man skal Akuutissat qanoq atornissaat ilikkarpara aamma opskriftit atuarnissaat ilikkarneruara, ilikkagaqaqaanga. Igasami anguniarneqarpoq meeqqat naqqaniit mamartunik peqqinnartunillu nerisassioqataasalernissamut piumassuseqalersinneqarnissaat. Formålet med Igasa, det er Igasami siunertaavoq meeqqat peqqinnartumik nererusuttalernissaat, peqqinnartunillu nerisassioqataarusuttalernissaat, peqqinnartumillu inooriaaseqarneq siusissukkut tunngavilerneqartussaavoq. Nerisassiornerinnaanngilarli aamma pinnguarnertaqarpoq. Minihaalimiittarpugut, timi aalatittaartarparput, pisariaqarami. Ippassaq ilaqutariinnut sammisassaqartitsisoqarpoq, tassani meeqqat angajoqqaatik ooqattaagassanik mamarunartunik sassaallerfigaat saqqummiivigalugillu. Peqqinnartunik nerisassiornertik nuannisarfigalugulu mamarsarfigisimanerarpaat, ilaasali allaniit mamarinerusatik aamma makku taasinnaavaat. Aalisakkanik ammaloqisaaliat, bønnitallit ukuninngalu akullit. Igasa aalajangersimasumik nunatsinni kommunini tamani ingerlanneqartalissasoq anguniagaavoq. Aqagumut silassamik ilimasaarut saaginnariarutsigu. Qaanaami seqinnissaaq ullulli aallartinnerani pujussalluni, pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallerluni. Ullulli ingerlanerani seqinnilertarsinnaassaaq Kujataani seqinnarnerulluni. Arfineq-marluk 13-illu akornanni kiassaaq. Nunatta Kujataani seqinnarissaaq aqqaneq-marluk 17-illu akornanni kiassalluni. Tasiilami aamma seqinnissaaq ullulli naalernerani putsilertarsinnaajumaarpoq, tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Putsernerani marluk tikillugit kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertarsinnaassaaq putsilertarsinnaassallunili. Sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq, putserneranilu marluk tikillugit kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, ulloq naalluarisiuk.